الجو أصلي، الساعة 10:30 قريب. ليبيا، منطقة. كان جو عجيب، سبحان الله. تفرج، والله كراهب بالغصب، مولع طيب لما تحقق.